Küyimki arünü Jirusalem thüninde arübah Oliv müsüh ching lakhi Bethfage khiungkhi, Jisunü jingyanrü mahne thide aniki tha, nü ki müngüh lakhi kiulong ching ju yüzahang. Tüsho nü ki nü nahde lang dongki khülang anini bede ching lang ngübah. June trünang tüsho I kilim bebah arang. Khürünü nü ki ki tümükhüh thasho, Atungpuhnü arü yihnüpü lah de api ki tha. Tüsho apinü nahde lang arüshihbah. Jingyanrübonü tüsho Jisunü arü ki thakhi nangde rhimo. Arünü dongki tüsho anini bede arübah arü khimbo piuki, tüsho Jisunü ju kheak bin. Judüki yimto atonü arü khimbo limro kheak khima zo. Püpürübonü sangdungbo kheaknü akhahbo ngamkhia limro kheak khima zoji. Judüki müngühlim aki tüsho dunglim akibonü jide tha, Hosanna David tsührü, shepü Atungpuh mung chingnü arüchonü müngühmühi thsang. Achangbe shingnü shang. Küyimki Jisu ju Jirusalem ching yüzahkheah, kiuto apümnü arhang anengde tha, ha shepü a? Tüsho botonü alo, ha Galili ching lakhi Nazaretrü ching wukirü Jisu lakheah. Ha Palm Sunday nimung ching Jisu Khristanü kiuto ching yüzahchoki kükheangde müzah, tüshe aji ayi tüsho mungtsü chingnü yüzah. Yimto atongrü jide tha, Hosanna, isa khümkhitang. Arünü arü kiulongthsüpuh leangkhi, arünü mümükheah, tüshe nahde lang arünü mülüma lakhi ching api jihbah lakheah. Makshe.